ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ କେନ୍ତା ଅଛନ୍? ଆଶା କରୁଛେଁ ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ ଭଲରେ ଥିବେ। ଚାଲୁନ୍ ଦେଖମା ଆଜିର ଇ ବ୍ଲଗ୍ଟା। କିଛି ଟିଫିନ୍ ନାଇଁ ବନେଇନ, କାଲି ରାତିର ରୁଟି ଥିଲା, ବାସି ରୁଟି, ବେଲେ ସେଟା ଖାଇଦେଲି ଚାହାରେ। ଏଟା ପୁଟଲ୍ ନେଇଛେଁ, ଗୋଟେ ପିଆଜ ନେଇଛେଁ, ତାକେ ଭଜାର ଲାଗି କାଟିଦେଲି। ଦେଖୁନ୍, ପୁଟଲ୍ଟା ଟିକେ ଶୁଖି ଯାଇଥିଲାନ। ମୋର୍ ବେଟା ଏଟା ଉଠଲାନ ଶୋଇକରି ଏବେକା। ଦେଖୁନ୍, ଏବେକା ଏଟାର୍ କାମ୍ କରି ମୁଇଁ ଯାଉଛେଁ, ତେଲ୍ ମାଖବା, ଗାଧବା, ଫିର୍ ଖେଲବା ଟିକେ। ମୋର୍ ବେଟା ଏଟା ରେଡି ହେଇ ସାରଲାନ, ଗାଧି ଗୁଧା କରି, ଖାଇ କରି। ମୋର୍ ବେଟା ଏବେକା ଜଷ୍ଟ ଶୋଇଲା, ସବୁ ତାର୍ କାମ୍ ସାରଲି, ସେ ଏବେ ଜଷ୍ଟ ଶୋଇଛେ। ତାର୍ ଶୋଇଲା ଭିତରେ ଏକା ମତେ ଫିର୍ ସବୁ ରନ୍ଧା ରୁନ୍ଧି କରବାର୍ ବି ପଡ଼ବା। ଯେତେ ଗରମ୍ ଲାଗୁଛେ ଯେ କାଣା କି, ତାର୍ ମାନେ କିଛି ଇଚ୍ଛା ନାଇଁ ଲାଗ୍ବାର୍। ଆରୁ ଗରମରେ ପଖାଲ୍ ଭାତ୍ କରିଦେଇଛେଁ। ପଖାଲ୍ ଭାତ୍, ଗରମ୍ ଭାତ୍ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ଇଚ୍ଛା ନାଇଁ ଲାଗ୍ବାର୍ ବେଲେ ପଖାଲ୍ କରିଦେଇଛେଁ। ଗରମ୍ ପଖାଲ୍ କରିଛେଁ, ସେଟା ଥଣ୍ଡା ହେବାର୍ ଲାଗି ରଖିଦେଇଛେଁ। ଥଣ୍ଡା ହେଇଯିବା ଠିକ୍ ଖାଉନ୍ ଖାଉନ୍। ବେଲେ ସେଟା ତାର୍ ବାକି ଜିନିଷ୍ ତାର୍ ଲାଗି ପ୍ରିପେୟାର କର୍ମା। ପୁଟଲ୍ କାଟିକରି ରଖିଛେଁ, ପୁଟଲ୍ କେ ଭାଜ୍ମି। ଆଉ ମାଛ ଅଛି ମେରିନେଟ୍ କଲାଟା, ସେଟାକେ ଫ୍ରାଏ କର୍ମି। ଆଉ ବଡ଼ି ଚୁରା କର୍ମି ଭାବୁଛେଁ। ଚାଲୁନ୍ ଦେଖୁଁ ଆଗ୍କେ ଭିଡିଓଟା। ଇଟା ମୁଇଁ ଇନ ଇଟା ଗ୍ୟାସ୍ ଅନ୍ କରିଦେଲି, ଇଟା ପୁଟଲ୍ ଭଜା ବସାବାର୍ ଲାଗି। ପୁଟଲ୍ କେ, ପିଆଜ୍ କେ କାଟି କରି ରଖିଥିଲି, ତାହାକେ ଭଲସେ ଧୋଇ କରି ଛାନିଦେଲି ଗୁଟେ ଛାନିରେ। ଏବେକା ଗ୍ୟାସ୍ରେ ଦେଇଦେମି, ମାନେ ସରି, କଡ଼େଇରେ ଦେଇଦେମି ସୁର୍ଷୋ ତେଲ୍ ଚାମୁଚି, ବଡ଼ ଚାମୁଚ୍ରେ ଚାମୁଚି ଦେଇଦେଲି। ଆଉ ସୁର୍ଷୋ ଫୁଟାବାର୍ ଲାଗି ଦେଇଦେଲି ସୁର୍ଷୋ। ସୁର୍ଷୋଟା ଫୁଟିଗଲେ ତାପରେ ଫିର୍ ଆମେ ପୁଟଲ୍କେ ପକେଇଦେମା ତେଲ୍ରେ। ପୁଟଲ୍ରେ ହିଁ ମୁଇଁ ମାନେ, ହଁ, ପୁଟଲ୍ରେ ହିଁ ମୁଇଁ ସବୁ ତାର୍ ମାନେ ଦେଇଦେମି, ମସଲା ମିର୍ଚା ଥରିକେ ଦେଇଦେମି। ଆଉ ତାହାକେ ସ୍ଲୋ ସ୍ଲୋରେ ଭାଜବାର୍ ଅଛି 10 ମିନିଟ୍ ତକ୍। ଏବେ ଇଟା ମାଛକେ ମୁଇଁ ଇଟା ସୁଜିରେ ଟିକେ ଗୁଲି, ମାନେ ସାନି ଦଉଛେଁ। ସୁଜିରେ ଟିକେ ମାନେ ମେରିନେଟ୍ କରି କରି ରଖିଥିବେ ଆର୍ ସୁଜିରେ ସାନି କରି କରବେ, ଦେଖବେ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ଖାଇବାର୍ ଲାଗି। ଏଟାକେ ଆପଣ ସାଧା ବି ଖାଇପାରବେ, ଗ୍ରୀନ୍ ଚଟନି ସାଙ୍ଗେ କି ଟମାଟୋ ସସ୍ କି ଚିଲି ସସ୍ କି ଟମାଟୋ ଚଟନିରେ ବି ବାଟି କରି ଆପଣମାନେ ଏଇଟା ଖାଇପାରବେ, ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି। ଏଟାକେ ମେରିନେଟ୍ କରିଥିଲି। ଏଇଟା ମାଛକେ ଫ୍ରାଏ କରୁଛେଁ, ଦେଖୁନ୍, ସୋରିଷ ତେଲରେ ହିଁ ମାଛକେ ଫ୍ରାଏ କରୁଛେଁ। ଏବେ ଏଇଟା ମୁଇଁ ମୋର୍ ସବୁ ମାଜଲା ବାସନ ମାନଙ୍କୁ ଷ୍ଟାଣ୍ଡରେ ଲଗେଇ ଦଉଛେଁ, ସେଟିଂ କରି ଦଉଛେଁ। ଏଇଟା ମାଛକେ ଭଲସେ ଉଲ୍ଟେଇ କରି ଦୁଇ ସାଇଡ଼୍ରୁ, ଚାରି ସାଇଡ଼୍ରୁ ପୁରା ଭଲସେ ତାକେ ଫ୍ରାଏ କର୍ମା। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଲାଲ୍ ହେବାର୍ ତକ୍ ଭଲସେ ତାକେ ଫ୍ରାଏ କର୍ମା ଏଇଟା। ଇଆଡ଼େ ଏଇଟା ମୁଇଁ ମୋର୍ ଭଜାକେ ବି ଭଲସେ ଘାଣ୍ଟି ଦଉଛେଁ, ଫିର୍ ସେ ଟିକେ ଢାପିଦେଲି। ଆଉ ଆର ସାଇଡ଼୍ରେ ଏଇଟା ମୁଇଁ ବଡ଼ିକେ ବି ଭାଜୁଛେଁ, ଭଲ୍ କରି ଲାଲ୍ କରବା, ମାନେ ଲାଲ୍ ହେବାର୍ ତକ୍ ଭାଜମା ବଡ଼ିକେ। ଲାଲ୍ ହେଇକରି ବଡ଼ି ଲାଲ୍ ହେଇଗଲାନ, ବଡ଼ିକେ ଏନ୍ତା କାଢ଼ି ନଉଛେଁ। ଭଜାଟାକେ ଟିକେ ଘାଣ୍ଟି ନଉଛେଁ ଏଇଟା ଭଲ୍ କରି। ବଡ଼ି ଚୁରା କରବାର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଏଠାନୁ ନେଇଛେଁ ଦୁଇଟା କଞ୍ଚା ମିର୍ଚା, ଚାର୍ କୁଲା ଲେସୁନ୍ ଆରୁ 8ରୁ 10ଟା ବଡ଼ି ନେଇଛେଁ। ମୁଇଁ ଏଇଟା ଚପର୍ରେ ହିଁ କରୁଛେଁ, ମାନେ ବାକି ଲୋକ୍ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡର୍ରେ ବି କରସନ୍ କି ହେମଦସ୍ତାରେ ବି ଆପଣ ଚୁପି କରି କରିପାରବେ, ଲେକିନ୍ ମୁଇଁ ଏଇଟା ଚପର୍ରେ ହିଁ କରୁଛେଁ। ନୁନ୍ ଯେତ୍କି ଲାଗ୍ବାର୍ କଥା ଏଟା ଲଗେଇ ଦଉଛେଁ ମୁଇଁ। ଆପଣଙ୍କର ହିସାବେ ଲଗାବେ, ଆପଣ ଜହ ଖାଇବେ କି କମ୍ ଖାଇବେ, ସେଟା ଆପଣଙ୍କର ଉପରେ ଡିପେଣ୍ଡ କଲା, ଆପଣ ନିଜର ହିସାବେ ହିଁ ଲଗାବେ। ଇଆଡ଼େ ମାନେ ଭଜାକେ ବି ଟିକେ ଭଲସେ ଘାଣ୍ଟି ନଉଛେଁ। ଭଜାଟା ବି ରେଡି ହେଇ ସାରିଲାନ। ଆର୍ ଟିକେ ତାକେ ଭଲ୍ କରି ମୁଇଁ ଏଇଟା ଲୋ ଫ୍ଲେମ୍ରେ ଟିକେ ଭାଜି ଦଉଛେଁ। ଇଆଡ଼େ ଏଇଟା ମୋର୍ ବଡ଼ିକେ ବି ଚୁରି ଦଉଛେଁ। ଦେଖିଲି ଟିକେ ନାଇଁ ହେଇଥିବା, ଆର୍ ଟିକେ ଚୁରି ଦେଲି। ବଡ଼ିଟା ଏଟା ରେଡି ହେଇଗଲା, ମୋର୍ ବଡ଼ି ଚୁରା। ପଖାଲ୍ ଭାତରେ ବଡ଼ି ଫୁଲା, ବଡ଼ି ଚୁରା ହେଲେ ଟିକେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି କି କଡି ଚୁଟ୍ ଚୁଟେ କରି ବି ଖାଇବେ ବେଲେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ଲେକିନ୍ ମୁଇଁ କଡି ନାଇଁ ଖାଇବାର୍, ଯେହେତୁ ମୋର୍ ବାବୁର ଲାଗି ମୁଇଁ ନାଇଁ ଖାଇବାର୍। ଏଟା ରେଡି ହେଇଗଲା, ମୋର୍ ବଡ଼ି ଚୁରାଟା ରେଡି ହେଇଗଲା, ଭଜାଟା ବି ହେଇସାରଲାନ। ତାକେ ଟିକେ ଘାଣ୍ଟି ନଉଛେଁ, ମାନେ ଭଲସେ ତାକେ ଫ୍ରାଏ କର୍ମା। ପୁରା ରେଡି ହେଇଗଲାନ ମୋର୍ ଭଜାଟା ବି, ସିଆଡ଼େ ମାଛଟା ବି ଅଲମୋଷ୍ଟ ରେଡି, ମାନେ ରେଡି ହେଇସାରଲାନ। ମୋର୍ ଲଞ୍ଚଟା ରେଡି ହେଇଗଲା। ପୁଟଲ ଭାଜିଲି ଆଉ ମାଛ୍ ଦୁଇ ପିସ୍ ଥିଲା, ମାନେ କାଲି ଆନିଥିଲେ, କାଲି ଅଧା କରିଥିଲେ, ଆଉ ଦୁଇ ପିସ୍ ପରିକା ରଖିଥିଲି ବେଲେ ସେଟାକେ ବି ଭାଜିଦେଲି ଆଉ ବଡ଼ି ଚୁରା କରିଦେଲି। ସରିଲା ମୋର୍ ଲଞ୍ଚ, ଅଧା ଘଣ୍ଟାରେ ମୋର୍ ଲଞ୍ଚ ରେସିପିଟା ସରିଗଲା। ଆଶା କରୁଛେଁ ମୋର୍ ଆଜିର ଇ ବ୍ଲଗ୍ଟା ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଭଲ୍ ଲାଗିଥିବା। ଭଲ୍ ଲାଗିଥିଲେ ଲାଇକ୍, ସେୟାର, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ। ବାଏ।